کل یعنی 28 جون کو میرے والد ڈاکٹر دین محمد بلوچ کی جبری گمشدگی کو 16 برس مکمل ہو جائیں گے۔ یہ 16 برس صرف دن، مہینے یا سال نہیں، بلکہ اذیت، ناانصافی، مایوسی اور جبر کی طویل راتیں اور صبر کا امتحان ہے۔ ایک بار پھر میں اپنی امید کو ٹوٹنے سے بچاتے ہوئے اس نظام کے دروازے پر انصاف کی فریاد لے کر کھڑی ہوں۔ شاید اس دنیا کے لیے میرے والد کی جبری گمشدگی محض ایک پرانی خبر یا ایک رسمی جملہ بن چکی ہو، مگر میرے گھر میں آج بھی وہی کرب، وہی درد اور وہی انتظار ہر دن زندہ ہے۔ ہم نہ اس جبر کو بھلا پائے ہیں اور نہ اس ناانصافی کو، اور نہ ہی وہ دن جس نے ہماری زندگی بدل دی۔ اسی لیے میں تمام مکاتب فکر سے، اہل قلم، انسانی حقوق کے کارکنوں، سول سوسائٹی اور ہر باشعور فرد سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ اس درد میں ہمارا ساتھ دیں اور ہر سال کی طرح اس سال بھی ہمارے ساتھ یکجہتی کا اظہار کریں۔ اسی حوالے سے کل ایک ویڈیو کیمپین چلائی جائے گی، جس میں ایک مختصر ویڈیو کے ذریعے ڈاکٹر دین محمد بلوچ کی بازیابی اور ان کے اہل خانہ سے یکجہتی کا اظہار کیا جائے گا، اور ساتھ میں سوشل میڈیا ایکس پر ایک مہم چلائی جائے گی، جس میں ریلیز ڈاکٹر دین محمد کا ہیش ٹیگ استعمال کیا جائے گا۔ میں سوشل میڈیا استعمال کرنے والے تمام صارفین سے درخواست کرتی ہوں کہ ایکس کے اس کیمپین میں اور اس ویڈیو کیمپین میں حصہ لے کر ہمارے ساتھ اظہار یکجہتی کریں۔ اور اتوار کے دن یعنی 29 جون کو ڈاکٹر دین محمد بلوچ کے اہل خانہ کی جانب سے کراچی پریس کلب میں 3:30 بجے ایک سیمینار کا انعقاد کیا جائے گا، جس میں ہم ان کی جبری گمشدگی کے 16 سال مکمل ہونے پر ایک بار پھر ان کی بازیابی کا مطالبہ کریں گے۔ میں تمام لوگوں سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ اس سیمینار میں شرکت کر کے مظلوم آوازوں کے ساتھ کھڑے ہوں، کیونکہ یہ صرف ہماری جدوجہد نہیں ہے، یہ ہمارے پیاروں کی جدوجہد نہیں ہے، بلکہ یہ جدوجہد ہر اس انسان کے لیے ہے جو اس ریاستی جبر کا شکار ہے۔ شکریہ۔